中午十分钟了。他们 讲一几个小时都， 所以现在很多 Ta, ora rayray no Cilangasan, na itira i 'Amis, tala timol, na micafer itira i roma a niyaro'. Awa oranan ka harateng no mako, itiya ho, na itira i tingal a Makotaay. Tala timol, micafer kami tira i Cangyen. Mana ano Koradot. Koradot. Tira i Koradot, tira i Cenpin, tira i Cangkuang. Hatira ko pirakat tiya to no nalinaay, nanay. O Ciwkangan. Ciwkangan. 还跟那个啥子这样，再过来结论了各位，我是希望我们多多成立这个宗亲大会，那么把那都过这多一点了，中央嘛，那个名单，那少的名单，在那个意思呢，子子孙孙 非常的干干净净，然后我们 micomoday to no tireng a tatirengan no mita to a 亲戚 sanay ko mako harateng, hatira sa ko paini no mako, 谢谢。 Haw. Haw. Malangasaw kita matiya. Hay, Cilangasan. Hay. Hay. Tama. Yo. Hay, Cilangasan kora. Tira i Ciwkangan kami, nira ako haw. O Cilangasan hananay haw, tosa. Ya, kaka Cilangasan, safa Cilangasan sato, masamaamaanay kora, 那时候我就不懂了啦。 Nara sa kora. Hay, matamaay to kora. Ato ira ko masamaamaanay no nara ka sakilac. Hay, ci tora so cima. Kato ang maay ko lafi. Maay ko lafi sa. Maharap to. Mitengil cira sa mana na ba kini. Aka ka talaw. Haw, aka ka ngodo. Haw. Kamo ko mafana'ay to namo a niyaro', caay ka fana' kami. 长官. Hay, 长官. 各位的头目，真的很感激啊，第一次。 O fokilay ko caciyaw. Dengan ni Yakaboto no liteng a niyam. 因为我们这个家族啊。 Pangatan ko yos. Pangatan. Pangatan. Hay. Ira to. Maro', maro', maro'. Hay. Hay. O niyaro' ako i, o ya Pakala'ac. 鹿野那边的。 哦，不是长滨的 Pakala'ac 啊。 不是。 哦。 瑞和，瑞和。我姓潘，我是潘家族的后代。 Liteng niyam i, o cong, o i caay na ko liteng niyam i, 是， 你先讲，没有关系。 Itira i ya i 鹅銮鼻 sanay mamo ako. Sa, ya, anak ko, sa, ano ko 'orip no mita. Na icowaay kita, ano ko mamo niyam. Ay, tira i 鹅銮鼻. Ay, samaanay ko katayni namo to ni, anak. Saan ka mamo ako haw? 4岁 kako han, hay sa, hatiniay kako. Sanay a mamo niyam. Ay, sa. Han, ano ko nilicay mamo niyam. 那对，因为这个 i 鹅銮鼻, awaay ko omah sanay itira. Mereka kacami la. 他们就靠那个牛了。哎，把那里拿，做做。 Ano ko 海鲜 sa. Ay, ira kora, akong niyam kora no, ora o kira ko tingin tora caciyaw nara. 听不懂。 Ay, ira hani. Ira hani, 听不懂。 Oto. Ci fainay kora mamo niyam i. 'Amis. 'Amisay to kami kira, mafana' sato to 'Amis. Hatiray kora, lain niyam. Hatiray. Ira to i, sowal ko ama ako. Kadipoan no kami, ko niyaro' salinalinaan sa, malawlo, palinay tira tingkwang. Palinay tira iya sa, 风乐园. Ira to i. 那时候，那个 kapah sanay ko niyaro' tira. Kahaday. Niyaro' tira. Itira, sanay to tahini. Kamo. Ira to i, to pitilid ko ra oli papoda. Tira ka. Ci omah kami. Micomod ko Taytang i, ma'afasay to kami to omah tira. Ano maomah kamo to no omah i, ma'afas no kociya kamo, pacang kamiyanan, sanay ko ra sowal ira. Ka awa matamaay kako malicay itiya. 三年级毕业 to kako, pakayni to kolong. 你翻译好不好？给那个阿嬷、阿公他们，给那个回家。当然有你呢。想多少那个，我给你个家教，结果教一个比较会讲的，有翻译。 Harateng ano ko to i. Iya to kawina ko ya, hemek saan, mapacak ko omah itira i sa'etip niyam. Ya, awa to ko omah, nira ano ko i, o tefos to. Ya, pakonasingan niyam, kapang ako i, paparoma, tato tira mamo ako i. Awa ito ko omah niyam itiya, hatiraay sa. Makerokera cika sumafa'an. Kerokera no korana. Milifon sa mitala i Taytong sa, sapawti, sapawti sa ni kora payci sa. Sa 哪里1000, awaay ko 1000块 kira sa. Sa na 100块 kira. Hatira ko sowal ako. 都5分钟呢。 5分钟啊。 好。 不好意思，我那个这叫 这个问题了，好。好，我，tapalen ta ko sowal nira i honi haw. Kita o misaPangcahay, 这一路下来, hatiraay. Awa ko malo tatawaan ita, deng o kesem a cecay ta ita. Na kita itiya ho kamang caka hatira to, na sapawti, sapawti, i ka'ayaw no loma', mipanay to, kamang ho itiya, na tariring sa pawti iraw, so'elin, parang mipanay, awa to ko panay, hatiraay. 所以我们值得去省思了, konian haw, caay ka cima, nahan haw, koninian haw, caay ko raraw ita o misaPangcahay, mafokil cifaloco' ko kami patay, konini a sera kira. Haw, caay ko tamdaw a sanay kitanan kira. Nanay, malatamdawan to kita. Kilimen ta ko to'as ita. Haw. Hakeno, ya honi no, tarere to ya i Tangafolan. Tangafolan Katapangan, no. Tengilen ko lato no, 可以，你是从那边转移。 Matamaay to, matamaay to kora a sowal haw. Hay. 因为, anini, o 'Amis to kora, sowal to laloma' kira haw. 这下去, maan kora ngasaw, 应该要清楚 to tora haw. Maan kora ngasaw, 氏族. Cima, na terus cima to. Cima kaka. Hay. 这样是因为，这个这样这比例。 要种子老师好，要控制时间，麻烦那个我们好，我们已经训练了很久了。 老师, tomowac a polong no tayniay. 大家晚安. Kamaro', nga'ay. O niyaro' ako o Singko. O kora saminli ira o Singko. O Sa'aniwan. Ci Lifok ko ngangan ako. Ci 陈天来. 天天来 han no Payrang. So'elin to kona mako a sasowalen. O ngasaw hananay. Nano masowalay ko misitapang a caciyaw tona no ngasaw hananay. Kinapinaay to a somowal, matawal ho ama. Nano sitapang tona icila mihecaan, misaliyaliyaw to no ngasaw. Masowal to no pinoyen, matawal ho kiya sasowalen. Matolas to 两个月, tosa a folad. O mako a ngasaw o Monali'. Pangangan no kamangay ni Monali' sa. Wata pisamsam namo to ngasaw no Monali' han ko kamangay. Matama ito, to iya. Monali' asa no kami, Monali'. Sa ko sowal no kamangay. So'elin to ko sowal no kamangay, Monali'. Ona ngasaw niyam itiya ho, o na itira i Cepo'. I Makota'ay, 大港口. Masowal to ni 陈老师 ni 文昌兄. O mararaway no Cingping kona ngasaw no niyam itini i Cepo'. Na masowal to itiya ho. Ona miraraway to ngasaw hananay i 'ayaw no kaDipongan, Cingping kora misamsamay to Pangcah. Nawhan, marikec ko Pangcah itiya ho itini i Cepo' san. Ira ko tata'akay a sefi, kalikodaan, pilisinan no mato'asay itiya ho, kasa'opoan no kapah. Nawhani, ira ci 李老师 ko sasomowal to ngasaw no niyam Monari'. Na mahaenay makakowang itiya ho. Na matiya makakowang kora ngasaw niyam itira i Cepo'. Lopisak san tayni i katimol, tayni i satip, 就是奇美 Kiwit. Ira ko pakayra i Kiwit i 山线, 台9线, tayni i 瑞穗, a pasitimol. Ora no niyam a ngasaw haw, to san to 海岸线, talatimol. Nani tini i Cepo', micafar itini i Tapowaray, 大俱来. O picafar nira. Kacay picafar itini i 樟原, Koladot. Pafeso' san tayni i Ciwkangan. Na matiya i Ciwkangan sa, mahineknek itira tora Ciwkangan haw. Adihay ko ma'oralay a kapah itiya ho. Mafana'ay mingohah. Masowal ni 蔡博士, 蔡中涵 itiya ho takowanan. Ora misowalan sa caay ko milaliway. O matokaay sa, mikencen ci 蔡中涵 takowanan. So'elin to kora sowal ni 蔡中涵. O matokaay sa, malaplap no mato'asay kora kadafo. Nawhan, mikadafoay ko fa'inay itiya ho to fafahiyan hiya sa. Caay ko milaplapan, matokaay sa ko sowal ni 蔡中涵. So'elin to matama ko sowal ni 蔡教授. Nano yanan itira i Ciwkangan. Ira kora caay, o matokaay to kora tamdaw tayni i Osepi. Na milaliw tayni i Osepi kora matokaay a mikadafoay haw. Hineknek san i Osepi, mimatang tora omah. Sa malalinahay kora Monari' tayni i Osepi, tora mingataay to 'alo, iraay ko pi'afaran, iraay ko pitafokodan i riyar. Tasa kora maro'ay tayni i Osepi. Na matiya mahineknek i Osepi aw, cikor sa to Ta'eman. O karakaratan kona loma' tayni icowa pamaro' san. Ira ko sowal no fafakiyan no Ta'eman itiya ho. Ora Ta'eman haw. Caay ka maro' tora karakaratan, itiya ho kaetip no lalan kora niyaro' no Ta'eman san. Nanacolan. Hay, Nanacolan. Sa, caay kanga'ay kora no Monari' a ngasaw. Malititini sa maro' awaay ko 'alo sa. Ira sa kora fafakiyan tayni pasitimol. Talif han ko Carapongay. O Carapongay sa na 'alo aw maraay. Ni ko nga'ay tini Sa'aniwan. O kanga'ay kamaro'ay sa. Tayni Sa'aniwan kora Monari'. Hineknek san itira i Sa'aniwan kora Monari'. Ora niyaro' no Sa'aniwan itiya aw, katimol no 'alo aw. Aw ko niyaro' itiya aw tira. Sato i katimol. Ira kiyatar no komo no Sa'aniwan tira haw. Kasasowalan han ni, o 第8邻, o pinokayan no siya iway. Ano kaemangay anini a minokay sa haw, taratayra sa tora 第8邻, han to no kaemangay anini. Ora lawac no 'alo, kawali to paloma' no Sa'aniwan kora. Sapasaw nini kamaro'an no Sa'aniwan aw ko lalan. Sasiikoikor san, misi'ayaw to hemot no kofaw. Mikoyor to saikoran, misi'ayaw to moco'. Kora ko niyaro' no Sa'aniwan ni. Nikawrira haw, nengnengen ta itini i lalan ko Sa'aniwan haw. Mamang ko niyaro', lilis san i lalan. Tayni fafa'ed haw, kakahad ko paomahan no Sa'aniwan. O ngasaw no Sa'aniwan fafalo. Monari'. Cikatopay, ini ko Cikatopay ni tamdaw ini. Cilangasan. O mikadafoay, Ciwidian. O Cilangasan. O Fakong. Ci'okakay, Pacidal, o Sadipongan. Fafalo ko ngasaw no niyaro' no niyam. Katengilan ako to ngasaw no Sa'aniwan haw, sato nani 'amisay. Awaay ko nani timolay itini ko ngasaw no Sa'aniwan. Itiya ho, ko ngasaw no Sa'aniwan haw marikec. Anini sato haw, adihay ko mafempay ko ngasaw. Oto ya sasowal ni honi. Ano icowa a niyaro', ano icowa a kapot, sato masasiikoray san. Anini to mahapinang ko ngasaw no Sa'aniwan. Anini, safinawlan sato ko ngasaw no niyaro'. Anini, icila minokay ko misiyongac haw, ira marepetay ko ngasaw to no sowal no mato'asay. O Ciwidian a ngasaw. Ora Ciwidian a ngasaw haw, pinaay sa laloma'an a ngasaw. Ora miripotay tora cecay a ngasaw haw, caay ko Ciwidian a tamdaw. Nawhan, palatapangay tira i Ciwidian. Ora tamdaw to ni ini. Mafana' to ko kadafo na ini, o Ciwidian. Icila misiyongac, kamekang ko nira a pinangan. Ya palatapangay tora Ciwidian haw, caay ko Ciwidian a tamdaw kora tamdaw. Nawhan, palatapangay tora Ciwidian. Ora Ciwidian a tamdaw haw, mafempay to tosa laloma'an. Hay, 3分钟。 Hay, 3分钟。 Hay, sarakat ano. Ciwidian ko ni Ciwidian, tosa. Nano itini a cecay ora Ciwidian haw. Mapecih to ora matini. Ora cecay a, o caay ko Ciwidian a tamdaw haw. Kitapiti palatapang. Na palatapang tona ngasaw to ni ini haw, o niyanan haw. Caay to katahidang nira. Nano itiniay mahaen malapisa. Iniya to ko pikitapian nona palatapangay. Tengil han ako na ciloma'ay to ni ini haw. Caay ko tapang no Ciwidian. Cira to ko kimelay tona Ciwidian a mitatoy. Nengneng to kona ngasaw to niya, kimel to, o niya mapira to. Na, o saka kimel no ni ngasaw. Ini palatapangay. Caay ko cira, caay ko Ciwidian a tamdaw ko ni. Palatapangay sa to cinira. Sa, icila misiyongac pa'araw, tengil han ako. O niya ko milosimetay tona ngasaw to ni ini san. Faheka sa ko tao a minengneng. Nawhan, palatapangay sato ko kimelay tona ngasaw. Anca ka kimel kora palatapang to ni, iraay han kora ngasaw to ni ini san. Mahaen kita ati anini. Masadak ta anini kora 陈家、黄家 sanay a sowal haw. Anca ka tooren ta haw. Maca tiya sasowal ni 李老师. O Monali' ka o sa, o 李家. Monali' ka o 陈家. Mahaen to anini ko tamdaw ano, saka han to ni matalay ni palatapang kimel a milosimet to na Ciwidian haw. Ato ya sasowal tayo ni, talacowacowa to ko 'orip, caay to kafana' to ya no tireng a 'irangan, macacamol to ko kalalamod, mafana' to to ni cowa likakawa, sa no mako hato, patoor han ko to na ngasaw to ni, hatira ko mako a pacay to sowal. 谢谢。 啊，我嘛讲应该，好，好，东方青年请报到。哎，我不了，哎，我不要。 Mafokil han to ngasaw. 老师。 Hay, hay. Ito finawlan, nga'ay ho. Cima sa ko fa^elohay kako a tamdaw. Ya mitokaray to fafo i nacila, ray ma'araw no malatek. Ay, ci ngangan ako. Sa'aniwan kako. Maca ci Lifok, ira ira ci Sera. Ko niyaro' niyam, o Sa'aniwan. Sa'aniwan. Ay, Sa'aniwan. Ci Miki ko ngangan ako to no Amis. 朱明辉 ko no Kaping. Ano ko maan, laki ako caciyaw to no ngasaw. Caay kapihiya ko mako misa'icel to matira misalicalicay to mato'asay itiya ho. Ira to ko mamang to kafana'an. Nga ada ako ra ngasaw, Cikatopay, Cilangasan san. Ora Cilangasan itiya ho, ora ko mako to mato'asay niyam to mama niyam ni Amis. Nani Amisay kora Cilangasan kafana'an ako. Tara timolay kami. Ira kora sowal no mato'asay niyam, maca nai tira i Mangotay san, kako itiya ho. Ko iya niyam ko lowad niyam san, kiya mama niyam. Kasi nai tira i, iya i Cimi. Mangotay sa kami, kaya mamay sa mi pangka to ora. Ay, Mangotay sa, tengil ako. Ay, Cilangasan, hay, Takan ko na pin, hay. Ay, ira ita. Miyay kako i, ya, ko i, maca ka itira i Takan ko i Mangotay, miya tora misangasaw tora Cilangasan. Sa ko ya nira sa, o ko nira, kora Mangotay, tora Cilangasan, miya. Caay katara ko mako itiya sa, caka fana' ako to matini. Ano licay to ngasaw, ako no caay pilicay mako to mato'asay, caka fana' ako mako. O Cilangasan kako han saca, ora mako a kafana'an. Ano ora, nani cowaay ora mato'asay miya tayni Sa'aniwan, ora, kahiya nara kalina nara tayni Sa'aniwan, masanay mako caay kafana' ako to matini aya, mako ora mato'asay. Iciya misiyongac. Ira sowal ni Lifok honi, ora ira Ciwidiay. Caay pinokay kora mako. Mipeleng kami ta kayakay ira i Taypi. Caay pinokay kami ta kasiyongacan iciya. Na mafokil ako tora demak tora Ciwidiay iciya. Ca Lifok ko minokayay. Masamaan kora ay? Sowal ni ta Lifok kora milipotay tora Ciwidiay. Kora pikarafoan ako. Caay ko Ciwidian, kora nana tamdaw itiya, o mipalatapangay tora Ciwidian. Misa'opo sa nanini to Ciwidian. Miya, mipalatapangay tora Ciwidian, kora pikarafoan ako anini a loma'. Ta, cangra i, o maan ko ngasaw ra? Hima, na, ya. Mipalatapangay. Hima ko ngasaw nira. Hakeno ni, o maan ko ngasaw, o ngasaw ray, tiya, o sa palatapang sa tara tora Ciwidian. Awa ko ngasaw nira. Awa ko ngasaw nira. Awa, sa palatapang sa tara tora Ciwidian. Ka, anini sa, kora ina to niyam ko milipotay, misa'icel kira tora Ciwidian. Tosaay kora, mapa'o tora ngasaw nora Ciwidian. Roma matatikol, masasa'opo. Sa'opo'opo sa, macacoli, malaliyas. Mapa'o tora ngasaw toranan. Masanay. Kako ko malatapang sa, nalatek ako. Macacoli to, malaliyas to. Ora wina ako sa, sapapa, sato misasa'opo tora Ciwidian tatosa. Tara nini ato, sa'icel ato ra kora cecay kira. Pa'ayaw no kamoran han sa to kora wina niyam tora cecay a Ciwidian sa. Sa'icel han no wina niyam, ya, iciya i konen. Minokay sa kamoran. Mipeleng kami to kayakay ira, Taypi, ananay o caay pinokay kako. Caka fana' ako tora demak ra. Mana ra, mafokil ko mako to ngasaw. Tatoan ko caciyaw ko hatira. Sa kafana' ako, caay pilicay mako to mato'asay. Tira, ca 老师, caay kafana' kako. Milicay ako to mato'asay itiya haw. Ira to kora sasowalen a latek. Ay, ay, hana, hana, haw. Mafana'ay ko sowal anini haw. Paliyaw, dodoyen to haw, tangasa i tolas no kafana'an no mato'asay. Na dodo cima to? Ira kako. Ay, Cilangasan. Cilangasan. Ano matato ko Cilangasan? Daro' kira. Nga'ay ho. O tayni a 头目 ato 老师. O daro' ko o sa'animan. Nako haw ci Sera. O no Kaping haw ci Falonghoy. O no mako haw o Cilangasan ko ngasaw ako. Mama ko Tamanay. Ira ko fafakiyan a pakakayan nira o Ciwidian. Roma han tayra ira ko saripongan no Taman. O icowa to ko angkora. Ira ko saripongan no Taman. Sinlay to. Ay, ora mako kafana'an to Cilangasan haw, na itira i Takangko, saka masowal to 老师 kami Cilang haw. Ora ko kafana'an ako to mama haw, mama ni Miki ko Mikoang kaway. Ay, no mapatay no Cilangasan haw. Aro, asa kira takit, haga mama, ay, to sa nira. Sera, Sera, so, raja kita ngasaw, o ngasaw ita, Cilangasan. Mafana' kiso to Cilangasan, nani cowa sa. Masowal to so kami, na itira ira i Takangko, saki so kiyasaw, aro. Ta, mareng haw. Mareng itira i Takangko, kafana'an haw, tayra kami tayra i Ciwkangan sa, o ngasaw niyam Ciwkangan, o kananaman niyam kora Ciwkangan ra. Tira so kafana'an haw. Na i honi, sabali ci Cantomo, ira ko Cilangasan no Kinanoka sa. Ira ko Cilangasan mapatay nano mang malo kapah. Tayra mikikay, awaay ko niyam tamdaw, tayra mikikay kita ko kapah. Ka awa ko matamay itira i Kinanoka. Tayra i Ciratay, Ciratay ira ko Cilangasan haw, tapiteping kami, Taman, sa ko tatapitepingan ko Taman to niya tamdaw. To kananaman sa, Mafeso tatay, lotolotok karo mako a cifafahi, ta, cato katama ko niya a ngasaw sa, o kira. Pangangan i, cay lotolotokan. Ira i Foli kora, Cilamitay hananay i lotok. Kora no ka'ayaw no lotok, saikor no lotok, to sa no lotok, daro man, daro angkor matiraay. Caka to sa no ka'ayaw so o riyar, mata kafangcal. Saikor no lotok nga'ay mirongac, nga'ay micelem sa. Ora mako, hatira ko kafana'an ako. O Cilangasan, tayra i saan yo, ora karana kafana'an ako, tayra i katimol, mafokil to ma. Ta, itira so i Cime, sa mafana'ay ira ko fana'an to Cime, ira ko Cilangasan. Ta, hatira ko sasowalen ako ira. 谢谢。 Hay, sowal to. Kamo ko saca, hay. 好, cima to? Cilangasan to. 好, Cilangasan. Hay, Cilangasan to. Mana to Cilangasan, hay? Nga'ay ho, o 老师, o kita sa, o 头目. 新年快乐！Misiyongasay ho kita anini. Tala kamkan anini haw, 'aloman ko todong no kolahay a patengilay to pakayniay to pakayni i ngasaw hananay. O mako haw a ngasaw haw, sano sowal to i honi, o Cilangasan ko mako a ngasaw. Masowal no ka'ayaw i honi, ora Cilangasan hananay a ngasaw haw i, nani tiniay to itini tonini a Takangko hananay. So itiraay haw a malopisak ko ngasaw. Tengil han ako i honi, ira ho itira niyaro', ira ho itira sa. Awaay matengil ako ko hatiraay a 消息. Sa itini kako matengil haw i, adihayay konini a Cilangasan haw, sanay to ko miharateng kako na hatini. So, ya no niyam a kafana'an niyam, mako a ngasaw hananay haw i, nani tira i, iya haw i, itira i Takangko. Malopisak korira ngasaw itira haw i, iraay ko tala ka'amisay, iraay ko tala tipay sanay. Maca to faki no mamo no mako haw i, mikadafoay to tayra i Sesang. Hatiraay kira. Samaan o 母系社会 ko kita kira. 所以 o wina kora mito'oran. 所以 itira haw kora niyam to a liteng haw i, tala timolay ko rakat no ngasaw no liteng niyam itiya ho. To Parenok sanay tayni tonini a Cangkowang. Itira i Cangkowang haw i, o pinaay a mihecaan ko kamaro' ira itira i Cangkowang haw i, mafolaw ho ko nga'ay, sanay kora no niyam a ngasaw. Tora Cilangasan.